گجراں اتنیاں زیادہ بکریاں رکھیاں ہونیاں کہ تساں کوئی شارٹ رکھیا سسٹم، کیا وجہ؟ او سارے تھوڑا مال چنگا ہونا، بھکھیاں ہون کدے تے بکریاں نا، کوئی 500 بکریاں رکھی ہوا، اس کی باہر لائے کوئی نہ، تو انہاں نا عذاب ہونا مال نا۔ بالکل۔ وہ پھر خصماں کی بدوا دینیاں۔ خصم کیا ہونا؟ اے یا مالک ہونا ہے، مالک۔ اچھا۔ مالا نا جیہڑا وارث ہونا۔ اس کی خصم آخنے؟ اس کی پنجابی خصم آخنے۔ ٹر گئے یار گوانڈوں، داغ پیا وچ سینے، جنہاں باج اک پل نہ ساں وسدے، گزرے انہاں نوں کئی سال مہینے۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو، اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، تساں تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج تساں نی خدمت چ پھر حاضر ہوئے ہیں جی اک نئی ویڈیو کی ہن تے، اک نیا جنگل کی ہن تے۔ کافی ٹائم ہوئی گیا سی تساں کی جنگلاں نی ویڈیو نہیں سی چیک کرائی، تو اج اساں جنگل کی ہن تے حاضر ہوئے ہیں جی، اور اک نیا اور پرانا جنگل تساں نی خدمت کی ہن تے حاضر ہوئے ہیں۔ پرانا اس وجہ سے آئی رہے ہیں کہ موسم ایہو جیہا، تو ظاہر ہے پھر تساں پتہ ہے اس موسم جیہڑے ہے نا، بوٹے شوٹے سارا کچھ جیہڑا ہے نا، اوہ پرانا ہوئی جانا۔ باقی پچھے تساں نظر آئی رہیاں سن جی پھلائیاں، تے پھلائیاں پر اس ویلے پتر ٹٹھے ہوئے، تے مسواک میں اگے کپی ہے، تساں تکی سکنے او جی، اج مسواک وی مارساں۔ تے اتھا کہاڑی وی نہیں سی کم کرنی۔ ظاہر تساں کی پتہ ہے کوڑے شوڑے پینے، تے کوڑے جیہڑے نا ہر بندے کی سکائی اوڑنے۔ تے ساڑے نال تساں اکثر تکیا سن، اک بندہ تساں تکیا ہوسی فریش ہونا ہے تے اک ہونا نال سکا ہوا۔ تے اس مسواکا نا حساب جیہڑا ہوئی گیا نا، اوہ ہوئی گیا۔ کوڑا اس پر اتنا پیا ہے نا کہ مسواک جیہڑی ہے نا سکی گئی۔ میں اگے بڑی چٹی وی جیہڑی ہے نا، بٹا اپروں رکھی نا، اسی چٹیا اور نرم کیتا ہے۔ ہن اے برشی شرشی بنتی ہے۔ تے اگے میں چبائی سی ہے، کوڑی اتنی ہے نا، تے اے کہ بندے جسی ملی ہوئی جانا، اج ملی ہے پٹن جاسی ہے۔ تے باقی تساں پچھا تکنے سو جی، تساں کی اتھے وچ کوئی چٹیاں چٹیاں چیزاں نظر آئی رہیاں سن۔ تے اے ہیاں بکریاں، تے بکریاں میں اج اپنیاں نہیں کھولی تے آندیاں، اے کسے نیاں بکریاں ہیاں۔ تے بندہ میں لوڑی رہیا ساں، تے بندہ نہیں سی لبھی رہیا۔ تے باقی او بندہ شندہ وی لوڑساں جس نیاں بکریاں آئیاں، تے باقی تساں کی چیک کرانے جی بکریاں ہے اس نیاں، اج بکریاں اتھے جنگلا وچ اک کڑی کری رہیاں اس ٹائم۔ نیہرا پینا وی ہے، تے بکریاں اس ویلے اتھا کہ کری رہیاں؟ اے نہ ہوئے کوئی گدڑ نکلی جائے، کوئی شیر نکلی جائے، تے بکریاں کی کھائی جائے۔ نہ اس نال رکھوالا ہے اتھا، نہ کچھ۔ اگے ہونا سی کہ بندہ چلو اتھا کتا چھوڑی جائے، کتا وی کوئی نال۔ باقی اگے آسو جی، عوام وچ چیک کراؤ جی جنگل، جنگل وچ اتھا بوٹے شوٹے ایسے نظر آئی رہے سن، جیہڑے ہے، او ہے اے پھلائیاں نے۔ باقی اساں اج اگے آئے ہاں، اے تساں تکی سکنے جی گرنڈا ہے۔ اے کیا ہے جی؟ اے تاں بڑے اس نے پتر شتر لگے۔ باقی اے اک چیز نظر آئی مکی۔ اوئے۔ اے کوئی کھانے والی چیز ہے کیا؟ اے تساں تکو جی۔ اے مکی پتہ نہیں کیا جنگلا چوں لبھی گیا۔ باقی اے پتہ نہیں توری ہے یا کیا ہے۔ اسی گوجے بانے۔ اے تساں تکو جی۔ جنگل سے مجھے ایک میوہ مل گیا، پر اے ہے کیا، اے کوئی پتہ نہیں۔ باقی میں ہن اسی کھانا وی نہ، اے نہ ہوئے کوئی زہریلی چیز ہی ہوئے۔ اسی اج چٹنے ہاں جی۔ آئے، چٹنی وی نہیں ہونی ہے۔ ہیں؟ اے دسو جی، اندروں اس نے اک بی شی بنتے، تے باقی او اس اکا نی چیز نہیں ہونی ہے، چمکنے شمکنے والی، اس طرح نی چیز بنتی ہے۔ باقی اے اندروں اس نے میوے شیوے نکلتے۔ تے اے ماڑے کی جنگلی توری شوری نہ ہوئے، اگر بندہ ماڑے اسی کی پکانا چاہے، پکائی سکنا، پر اتنی سخت ہے، گلن نہیں ہونی کہ اچار شار وی بندہ اس نا بائے تے گلن نہیں گی۔ باقی ہن اس نی خوشبو لا کے نا، خوشبو کیسی ہے؟ خوشبو وی کونی اس نی، نہ کچھ۔ اے کہ جنگلوں اساں کی جیہڑا ہے نا، اک نواں میوہ لبھا جی۔ اے چیز اک پہلی واری تکی سی ہے۔ اتھا اساں اے جنگلاں وچ آئے ہاں، تاں اساں کی پتہ لگا کہ اتھا اے جنگلاں وچ چیز وی پائی جانی ہے۔ تے اتھا جیہڑے رہنے ہیں، انہاں کی نہیں پتہ اے چیز ہے کیا ہے۔ ہن ظاہر ہے میں پھر تساں کی کہہ پاں اے کیا چیز ہے۔ تے باقی اتھی اگے آسو جی، اے چیز او تساں پا تک اس نے بوٹے بڑی گرنڈے نے اپر جیہڑی چیز ہے نا، او ای ہے۔ بکریاں شکریاں اسی کھائی اوڑنیاں، ظاہر جیہڑی ہے اسی بندے پھر کھائی سکنے، ظاہر بکریاں کھائی سکنیاں، بندے بھی کھائی سکنے۔ باقی اتھا اگے آسو، اس چیزا نا تساں اک مڈھ چیک کراں۔ اے جیہڑی چیز ہے جی، اس نا اساں مڈھ چیک کرانا۔ تے دوروں تکو پتہ لگنا اسی اے سپ جائی رہے۔ اے سپ نہیں ہے، اے سب چیزاں نہیں، اے جڑاں تساں نظر آئی گیا سن، اے تساں تکی سکنے ہو۔ پوری جیہڑی بکرا جس طرح نہیں ہونی ہے، اس طرح دی چیز ہے۔ تے باقی اے دا مارو بکری ہے، ایسے نظر آئی سی جی، چٹی تے کالی مکس۔ او بھیڈ سی ہے، او نسی گئی ہے۔ اتھوں ہے کہ انہاں بہیکڑ شہیکڑ کپیا، تے جنگل جیہڑا ہوئی گیا، او صاف ہوئی گیا۔ باقی اگے آسو جی، چیک کراؤ، اے اک کشمیری میوہ ہے جی۔ اتھا وی اے جنگلاں چ اکثر پایا جانا۔ بیک جس تک تکنے آں، اتھا تساں کی نظر اچھنے ہوسن گرنڈے وی۔ تے اے گرنڈے جیہڑے ہے نا، اساں اکثر کھائی تے دسنے وی ہونے آں، اس لیے اساں اک الگ ویڈیو بناساں۔ پہلے کہ جنگل اس ویلے موجود سی، میں تساں کی چیک کرائی رہا۔ اس نے نال کھانے نال خون بننا ہے۔ اس نے اندر اک تے دودھ ہونا، او کیلشیم پوری ہونی، تے جس نے اندر خونا نی کمی ہووے، تے خونا نی کمی وی پوری ہوئی جانی۔ تے بکریاں اساں کی نیڑا نہیں لگن دینیاں۔ او اگے وی چیز جی نظر آئی رہی، بکریاں اس نے اپر لٹکیاں ہوسن، اسی کھائی شائی رہیاں سن۔ تے بکریاں جوں جوں اساں نیڑا جائی رہے ہیں، تے نسنیاں ہی جانیاں، نسنیاں ہی جانیاں، کول اچھن نہیں دینیاں۔ اتھا بکریاں کافی پھری رہیاں سن، تے اے اساں کی چیز اتھا نظر آئی کہ نواں میوہ ہے، نویں بوٹی ہے، نویں سبزی ہے، ہن پتہ نہیں اے کیا چیز ہے۔ ساڑے نال اتھا ساڑے چاچا ہوری موجود ہے۔ تے السلام علیکم چاچا۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ اللہ نا فضل ہے۔ کیا ناں ہے تساں نا؟ ماڑا ناں غلام قادر ہے جناب۔ تے کتھا رہنے ہو؟ اے جناب اپر رہنے اس چورے موڑ تو پچھے۔ تے کدھر آئے سو اج؟ اے مال مویشی تھوڑا جیہا رکھیا اپنی گزر اوقات واسطے سرکار۔ جنگل وچ پھیری رہے سو یا نہیں؟ آ بس انہاں نال تھوڑی ڈیوٹی کرنے آں۔ تے کتنا ٹائم ہوئی گیا تساں اے مال مویشی رکھیا ہوا؟ کافی ٹائم، اپنے پیو دادے نا کم ہے اے مال مویشی، اساں شروع تو رکھنے رہے، تھوڑا کوئی مال، کوئی ڈنگر بکریاں ہوئی گئیاں۔ تے کیہڑی برادری نال تعلق ہے تساں نا؟ ماڑا گجر برادری نال تعلق ہے جناب، گجر، بانیاں گجر ہم ہیں۔ تے چاچا، اساں کی اے چیز نظر آئی ہے، ظاہر ہے تساں اتھا مطلب جنگل دا تعلق ہے تساں نا۔ ہاں۔ تے اساں کی اج اک چیز نظر آئی ہے، اس چیزا کی کیا آخنے ہے؟ یہ جناب ایک جنگلی بوٹی ہے، پر درختاں نے اوپر چڑھی جانی ہے۔ یہ ایک سدا بہار جی بیلڑ ہے، بیل ہے۔ ٹھیک ہے۔ ٹھیک ہے، تے اس کی بکریاں زیادہ کھانیاں اور انساناں نے کمے نی نہیں ہے۔ اس کی کوئی دوائی شوائی بننی یا کونی بننی؟ شاید حکیماں ہی پتہ ہوسی، لیکن یہ ہے کہ ایسی کوئی دوائی نہیں بننی، لیکن اس نے نال یہ ہے کہ بندے کی الرجی ہوئی جانی۔ ہاں ہاں۔ ہاں۔ اگے میں اسی بڑے بھننے نی کوشش کیتی ہے، نہیں بھجی ہے۔ لیکن اس نے دودھ اگر ہتھاں نال لگی جانا، بندے کی ہتھاں کی جیہڑا نا الرجی ہوئی جانی، خارش ہوئی جانی۔ اساں تاں پورے ہتھ دھوئی اوڑے اس نال تے۔ ہاں، او کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ ایڈی مطلب اک بندے نے کھانے نہیں ہے؟ بندے نے کھانے نہیں ہے، جانور کھانے، اونٹ کھانے، بکریاں کھانیاں، اور کوئی چیز ذرا نہیں۔ کوڑی شوڑی ہوئی ہوسی پھر۔ ہاں، بالکل۔ تے بکریاں کتنیاں رکھیاں ہو سو؟ بکریاں اے 15، 20 اک بارو رکھے ہیں۔ جی جناب۔ سوئیاں یا؟ کوئی سوئیاں یا کوئی سونے آلیاں، بس اسے طرح ہی ہوں۔ ویسے سنیا تعلق جڑا گجر برادری نال، گجراں اتنیاں زیادہ بکریاں رکھیاں ہونیاں کہ تساں کوئی شارٹ رکھیا سسٹم، کیا وجہ؟ او سارے تھوڑا مال چنگا ہونا، تھوڑا مال جڑا ہونا نا، اس نے جس سنبھالن نہیں جائے۔ سنبھالن جا، بھکھیاں ہون کدے تے بکریاں نے 500 بکریاں رکھی ہوئے، اس کی باہر لائے کوئی نہ، تو انہاں نا عذاب ہونا مال نا۔ بالکل۔ او پھر خسماں کی بدوا دینیاں۔ تے جڑا نا او مالا نی بدوا لگنی، اس واسطے تھوڑا مال رکھو، ستھرا رکھو۔ تے اللہ نی ذات نے پر بھروسہ کرو۔ اے تساں ناں کندا خسم، تے خسم کی سمجھ نہیں آئی، خسم کیا ہونا؟ اے یا مالک ہونا ہے، مالک۔ اچھا۔ مالا نے جڑا وارث ہونا۔ اس کی خسم آخنے۔ اس کی پنجابی خسم آخنے۔ تے گوجری کیا آخنے؟ گوجری، گوجری تو سائیں کہہ، اس نے کہہ کہ یار، یہ مال کو مالک ہے۔ بندہ گوجر ہونا ہے، جو اس نی اک اپنی زبان ہونی ہے۔ ہاں۔ تے او زبان مانے لے اتھا ختم ہی ہوئی گئی ہے۔ نہ، نہ، ختم نہیں ہوئی ہے، اپنی اپنی ثقافت ہے، لیکن جتھا بندہ جس کلچر وی رہنا، اس ماحول، اس ماحول نے مطابق بولنا ہے۔ ہاں۔ ہن اساں تساں ملنے آں تے تساں ساڑی زبان بولی جی۔ بالکل، تے اللہ اساں اپنے گوجری پاپے نے جانے، اتھا گوجری بولنے۔ بولنے جناب، پشتو والے نے جانے، پشتو بولنے، سرائیکی نے جانے، سرائیکی بولنے۔ تے دو لفظ گوجری نے بولی چیک کراؤ نا۔ تساں پچھو ماڑے کول گوجری تے انشاءاللہ اساں جواب دیساں جناب، ایسی کیڑی گل۔ ہے؟ تساں صرف بکریاں ہی رکھیاں ہوئے، اور بھی مال مویشی رکھیا ہوئے؟ میں جناب اور ڈنگر رکھیا ہوا، ڈنگر، گائے مال جڑا۔ او کتنا کُ رکھیا نے؟ کوئی دو چار ایک ہے ہی او بھی۔ او ملنیاں یا کوئی نہیں ملنیاں؟ بس ملنیاں بھی آئیاں، دودھ شدھ بھی دینیاں، بچے ہونے انہاں نے۔ سال تو بعد کوئی ایک دو بیچی ہونے، اپنا گزر اوقات کرنے، لون مرچاں چاہ کرنے، تے بقایا اے ہے، پھر ٹکی رہنے، دوئے سال پھر دو ہور دئی ہونی۔ تساں یا گزر ہوئی رہیا، انہاں مالاں پر ہی ہوئی رہیا؟ اے مال مویشی پر بس شکر الحمدللہ۔ مزدوری شزدوری؟ مزدوری بھی کرنے ہیں جناب، اے شہر ہی جانے، کوئی چھوٹیاں موٹیاں چیزاں کرنے تے بیچی دے بس اپنا۔ باقی اساں تساں تکیا، جمعے شمعے تساں کافی ماحول بنائی رکھنے کدا۔ بس اے دنیا ایک مکافات عمل ہے، اس نے نال نال ٹرنا پینا پائی جی۔ تے می اے باوا کہ تساں کوئی شوق رکھنے ہو، تساں کوئی پڑھنے آلا، نعتاں شعتاں ہوئی گیا، کوئی کلام ہوئی گیا، کوئی اس طرح؟ رہے یرا، او میاں صاحب فرمایا، جہاں کھیتی دا ککھ نہ رہیا، نہ سکا نہ ہریا، کس کم دھپ سکاون والی، کس کم بدل بھریا۔ او ٹائم نے نال ہونی ہے، بندے کی ماحول نے، وقت نے نال نال انسان کی چینج ہونا چاہینا۔ بچپن وی پڑھنے رہے، نعتاں وی ہن وی آئی پڑھنے، ایسا کوئی مسئلہ نہیں۔ گوجری کلام بھی پڑھنے، پنجابی بھی پڑھنے، میاں صاحب نا کلام کوئی پڑھنے۔ گوجری کلام سنی سنا؟ سنا دیساں جناب۔ سناؤ نا۔ الف اٹھ روا وے لے جائیں پیغام میرو، وے گاؤں میرو یار دلگیر کتے۔ ہتھ بن کے دیویں سلام میرو، ہووے گو غماں گو مارے او بدر منیر کتے۔ کئی چنگی، کئی نی نال میرے، اج کل ملک ماں نظر آتی نہیں تھاری تصویر کتے۔ قادر یار اللہ سجناں گی خیر کرے، آپے ہی جاواں گا بن جوگی فقیر کتے۔ جڑے ٹری گئے انہاں نی گل ہے۔ ٹھیک ہے۔ او نہیں نہ ملنے ہن۔ ظاہر ہے جب بندہ گیا ٹھیک ہے، ہاں۔ او جڑے جہان لوک ٹری گئے نال نے، سنگتاں ٹری گئیاں، او کدوں ملنے؟ ہاں۔ تے باقی کوئی ایک پنجابی چ کوئی سنائی رہا، اپنی میرپوری جڑی ساڑی زبان ہے اس وچ۔ میاں صاحب ہوراں نا کلام ہے، عارف رومی جڑے ہوئے۔ جی۔ اے کشمیر نے رومی، میاں محمد بخش رحمت اللہ علیہ۔ انہاں نا کلام ہے۔ پر جڑے لوک وچھڑی گئے نال، انہاں نے بارے چ انہاں سرکار فرمایا کہ ٹر گئے یار گمانڈوں، داغ پیا وچ سینے۔ جنہاں باجھ اک پل نہ ساں وسدے، گزرے انہاں نوں کئی سال مہینے۔ ٹر گئے یار دلدار دلاں دے، وطنوں چک مہاراں۔ اجڑی بستی نظر آوے، دتی کنڈ جد یاراں۔ جڑے ٹری گئے دوستو، او کدوں ملنے؟ نہیں ملنے۔ جی ماڑے دوستو، اساں جنگل شنگل ہی پھری رہے ساں تے چاچا بھی اساں اتھے لبھے تے اگے اساں آئے ہاں تے اے اساں نظر اچھنی ہوسی ہے پلائی نا بوٹا۔ تے اساں یہ پلائی کوئی تھوڑی ڈفرنٹ لگی سی، اساں آیا چلو اساں کی چیک کراں۔ اساں او تو پلائی نظر اچھنی ہوسی، پچھا اس تساں اگر تکو ہے کولوں جی، کول اچھی تے چیک کرو، پچھا اس طرح سارا جا منڈ ہے نا جی، پلائی نا ہے سب تکی سکنے، پلائی نے کنڈے ٹالیاں جڑیاں۔ باقی اے اساں اگر چیک کرو ہے، اگے یہ جی چیز ہے، یہ ڈفرنٹ ہے، نہ یہ بکرل ہے نہ کچھ ہے۔ یہ اساں پلائی نے وچوں اپنی او حاصل کری رہی ہے خوراک، تے اگے یہ اپنی نشو نما پائی رہی ہے، تے اساں تک ایسا پتہ چھتر لگے تے باقی اے چیزاں لگیاں وا، پھل شل لگے، تے اتھی اس طرح سارا کوئی سسٹم ہے۔ تے اے اتھا ایک اساں ڈفرنٹ چیز آئی سی، چلو میں اساں یہ بھی چیک کرینا۔ تے باقی اج جڑی ویڈیو ہے سی او اساں جنگل اتھا پھرے ترے آں، کوشش سی اساں نی اتھا کہ اساں کوئی سیاہ سیاہ لوڑاں، کوئی اور بھی جنگلی جانور لوڑاں ہے جا اساں پہلوں نہیں تکیا، تے پر اساں اتھا کوئی ایک دو چیزاں نظر بھی آئیاں، گلیری شلیری تے ایک اور کوئی چیز آئی ہے نظر، پر اساں کی بڑا کوئی جانور نظر نہیں آیا۔ ظاہر اساں کی پتہ ہے بندیاں توں ڈرنے تے او نسی جانے۔ تے اور اس طرح اساں کوئی چیز نظر نہیں آئی، صرف بکریاں نظر آئیاں سن، او ساڑے چاچے ہوراں نیاں سن بکریاں، تے او انہاں ہن گھر موڑی تے گھنی گئے۔ تے باقی اج اساں کو نیا اجازت، اس دعا کی اساں خدمت، اس طرح اساں نئی نئی ویڈیو کے حاضر ہونے ساں، تب تک دیو اجازت، فی امان اللہ۔